Joto no sal kaham, akhe tini yo nrao bai Bible thaya thai ni nai ye chung sa snunglema hingmo khe, tini yo le Kurini para ni Simon ni kautma no se. Kurini para ni Simon ni kautma no chung si ou, bo Kurini para ni Simon khe Jisu ni kros no balkhruhnaiha se. Are mi bo ni kautma no chung sa nailai ye, bo ni nouhkhong di yo chung kma snungmai, abo no chung srah snunglema se, gbang somoi klauma khe snungma ya, srah bai khe chung snungma se. Are mi tini yo chung sa kautma nailai snunglema Kurini para ni Simon ni kautma no se. Chung poila wo Mathai bsong song 27, tang kurnoi chingnoima wo, aro chung nai haing khe bodei khe nuh ou, brao baihkhouh ye thanng phuh wo abo Kurini ni brouh keha bai malai ha, bini mmung khe Simon. Akhe bo brouhha no brao Jisu ni kros no phaing khe bakhruhri ha. Tei yo chung si ye tong ou, bo Simon khe Jisu ni kros ma banaiha se, phaing sing khe baremo khe chung nuh ye tong ou taoh wo. Akhe chung bung no si yo Kurini para ni brouh se bung khe. Kurini para khe hakang Africa ni, taoh wo hakang ha, Africa ni ha se. Akhe bo taoh Kurini para khe taoh ni ha khe Libya wo se. Libya hakang Africa, North Africa wo ni Libya hingma ha wo ni Kurini se. Akhe taoh chung nai ni haing khe bo hakang Africa, bo Libya wo le mkuksom rao se bang ou, Negro rao se bang ou. Are ong mi taoh le chung bo Simon, bo Kurini para ni Simon no bungba mkuk phoih de, akhe mkuksom soih de, akhe mkuksom de chung srai khe sasuh lamai ya. Chung Negro hingmo se bo Kurini para wo le bang le bang ou. Akhe chung Mark bsong song 15 tang 21ma chung naiphi nai khebu pore khaohgra na. Arphuh Kurini para ni Simon hing yagnaiha phai ye abo lama dei laiphai mi. Bung khe Alexander bai Rupho ni mpha. Abo jongil rao bung no phaing khe Jisu ni kros no bakhruhri ha. Akhe chung Mark bai Mathai samo khe, bo brouhha Jisu Khristo bu yag wo, su yag wo khe ye, kekto khe khemo bai, akhe dugu rimo bai, akhe bung no busi yagmo bai, akhe thui hol no bini bahai ni raing khaoh ye, bung leing ye kros no banai tong thing yo bung basouhmai ya ong ye klái ha. Akhe buai buai bung waitham klái ou, yakgu the rao khe bung bamai ya, bamai ya ong khe. Taoh khe bo brouhha bukti ni phai mi pho no si ya, akhe bung sole aro Jerusalem de, are khe bung aro tongmo de, abo rao pho no chung sisoi, arphuh bung no chung ro saso samo le, bo le Kurini para ni, aro kma mi bung tongphai mi. Kha bai khe Karbeingmo sal wo bung phaimo pho no kláimai ou, joto Jihudi rao kthummo ni baoh wo. Akhe bung le Jihudi de, akhe Negro de pho se samai ya khou. Are pho chung Samung bsong song 2ma wo chung nai nai haing khe, aro chung nuh haing khe, gbangma Pentecost sal wo, akhe Phola Kthar phaikhlaimo sal wo, joto brouh rao kthumsai 120, akhe tre brouh gbangma aro kthumnai tong ou. Abo dei khe kthumphai ye tong phuh wo pho, abo Jisu ni brouh rao, Jisu ni sichu rao, akhe 120 tongnai rao, gbangma kaumung sni ya sa ye thanng phuh wo, jati juda juda ni kau sa ye thanng phuh wo, arphuh wo bo, abo zaga wo bo Libya ni Jihudi rao bo phaimo khe soi ye tong yag ou. Are mi bung Jihudi, abo Libya ni Jihudi ongphi tongphi ye, bung aro Jerusalem wo phaimo pho no ongmai ou, jeba poto ongphi pho arphuh bung Jisu ni kros no phaing sing khe bung no bakhruh ri yam se, bini mchumo bai bakhruh ri yam ya. Are pho bung le loh be sisouh pho sisouh pai ya khou, are pho bung le kpal nang se ha kma mi, ha bai sorgo taohnaiha bo kros wo balnaiha bini mmung pho taoh wo saso ka ye tong mi. Bung le si ya bodei khe ong nai hing le, arphuh bini mmung saso ka ye thanng ha. Kurini para ni Simon, Jisu Khristo ni kros no balkhruhnaiha hing ya. Takhe bini nouhkhong bo bung kros no balkhruh wo bini mchumo bai pho se hing ya. Akhe bung le kma ongphainai pho se si ya. Arphuh yakgu thaoh wo chung Roman bsong song 16 tang 13ma wo chung nai nai kra na. Roman bsong song 16 tang 13ma. Chubagra no khathoi thing being ni slái bara khe ongmainaiha Rufus akhe bini mma no, aini pho mma no, mma no bung no ang khlummo ri hoih ou. Taoh le Paul pho bo Rufus yagnaiha no, akhe Rufus ni mma no Paul pho bung bini khlum bai hoih ou, brao khe Roma no tong ou. Tma hing khe bo brouh khe kma, bo Rufus bai bini mma khe Chubagra no khathoi thing yo being ni slái bara khe ongmainaiha, betha khathoimo raonaiha, khathoimo ni samung tangnaiha. Akhe tang pho chung Mark bsong song 15 tang kholpheh amo chung nuhmo khe, Kurini para ni Simon hing yagnaiha, bung khe kros ma banaiha, akhe bung khe Alexander bai Rufus ni mpha. Are ong mi bo chung samaimo khe taoh wo khe, bo Simon ni bsala kenoi ka ou, abo bung khe Alexander bai Rufus, akhe brao ni mpha Jisu Khristo ni kros banaiha se. Akhe bo bini bsa Rufus bai, akhe bini bihih, akhe Rufus ni ma khe kros bari khe ye, kros banaiha ni bihih bai bini nouhkhong brouh khe Jisu Khristo no si ye se brao le sramung mai ye se khathoimo kraoh hing ye thanng ha. Simon le, bo Kurini ni Simon le poila kros ma ba phuh le bodei khe bini nouhkhong ongnai hing ye samai ya. Arphuh bung Jisu Khristo no mai ye se, yak ye khathoimo kraoh ye se, akhe Paul pho se, bo Rufus, bini bsala Rufus bai Alexander, akhe bini mma no khathoinai kaham hing ye ma thanng ha. Are ong mi tini yo ang bara khe kau mthaoh ni nainai, akhe sa ni choungmo le, nung ang Jisu Khristo ni baoh wo samung tangmo, nung ang khathoimo ni samung tangmo le mangna thanng ya. Are ong mi bo chung Good Friday naisao tong thing yo, Easter Sunday naisao tong thing yo, chung snung yag naima le, nung ang Jisu Khristo ni samung tangmo le mangna thanng ya. Simon, Kurini ni Simon, Jisu Khristo ni bung phaingsi khe bung no kros bal yagmo mangna thanng ya. Bung yakgu thaoh khe bini nouhkhong wo kraoh thungmo se chung Bible sastro mai ou. Are ong mi, chung joto bo siplái tongma le, chung Jisu Khristo ni samung tangmo le mangna thanng khaoh ya. Isor joto no srabo ri thou.